Mâu pa yơt ntai bơh rum. Yơt. Pa ma măng bơh ntai bơh ueh. Yơt ntai yơt. Lah ntai ta đŏng gâp hŏ lôch ơm. Hôm tơ nta mâu. Pa mâu ueh. Jêng ma lah hôm bar pơh mâu hôm tât nar mbơh he dăp nkra ueh đê pa he. Mâu pa he dăp ngăn. Mê pê dăng hơ pê hơ. He gay ma ueh bơr he tâm hui đŏng pa he bơl kon se bu ranh. Nau lah ueh lĕ rngôch, bu ranh kon se du ndăm he srôih tâm nau ntai đŏng. Gay pa ma ueh măng bơh, gay he gĭt đŏng ƀư maak âk lơn đŏng tâm năm pơđăp tu đŏng. Yor rơ, lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch oh mon kon sau. He ŭch gay ma dăp nkra tay gay ueh nđâp phung goh gĭr goh đơn, jêh du ndăm bu ranh. Yor jêng ntơm he pă bôk gay ma he gĭt saơ lĕ rngôch. Mâu pa he gay gĭt lĕ rngôch. He ntơm hôm du tơ̆ tay gay ma he gĭt. Yor ta hên ntơm ndrăp nkra nau mŭnh mprơ, nđâp nau răk, ơi, ăp đŏng bu ranh. Jêng he gay tâm pă, gay ueh đŏng nđâp goh gĭr goh đơn, tâm ueh ti đŏng, ngăch đŏng, tâm uăt yơh đê. Jêh bơh smuăt, păng gay ma leo ăn ma ueh đê. Uănh tâm ti. May koh gưl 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 ta may săp. Têk ta pa, băp pa. Măn uănh anei ta sek ta lah bơh di mbơh ai. Koh. Rnôk bu deh ma Brah Yêsu tâm ƀon Yêrusalem, tâm n'gor Yuđa, rnôk hađăch Hêrôt, geh phung njih. Geh phung njih. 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 Geh phung njih bơh luh nar tât ta ƀon Yêrusalem, jêh ri ôp ta ntŭk hađăch Yuđa mhe deh. Yorlah hên saơ jêh mbing păng tă bơh lơ, jêh ri văch mbah ma păng. Tơlah hađăch Hêrôt tăng lư nau nây, păng jêh ri lĕ rngôch ƀon Yêrusalem geh nau rŭng răng dadê. Păng rgum lĕ rngôch phung n'gâng kan kôranh ƀư brah, nđâp ma phung kôranh nchih samƀŭt, jêh ri ôp ma khân păng ta ntŭk bu deh ma Brah Krist. Khân păng plơ̆ lah ta ƀon Bêtlêhem tâm n'gor Yuđa, yorlah kôranh Brah mbơh lĕ jêh kôranh. Jêh ri may, hơi ƀon Bêtlêhem tâm n'gor Yuđa. Nanê̆ may mâu jêng ƀon jê̆ lơn ôh đah lĕ ƀon têh tâm n'gor Yuđa. Yorlah tă bơh may yơh mra luh du huê kôranh têh. Păng mra jêng rmăk biăp phung Israel, mpôl băl gâp. Pôri Hêrôt kuăl phung njih ma nau ndâp. Păng ôp n'hêl nanê̆, ndah jŏ mbing hŏ mpơl jêh. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Bêtlêhem, jêh ri păng ntăm ma khân păng hăn ƀon jêh ri ôp joi, joi nanê̆ ngăn pơrai. Kon se jê̆ nây. Nê kơ kâp jêh kah ri pơrai nê tơlah nê. Khân may saơ păng. Duhai ngul mê, hă? Ăn păng ngul mê, run di ngul ma, kilah duhai, jong ngăn păng. Tâm phiang lĕ. Jêh ri khân păng tăng nau hađăch Hêrôt lah. Mâu am sa am, hari Việt Nam, ntŭk ya pơrai nuyh răk. Mbing khân păng saơ tă bơh luh nar hăn pa năp khân păng tât jêh ri gŭ kalơ ntŭk kon se jê̆ nây. Tơlah khân păng saơ mbing nây khân păng răm maak ngăn, jêh ri khân păng lăp tâm ngih. Khân păng saơ kon se jê̆ ndrel ma mê̆ păng H'Mari. Khân păng chon mon mbah tra năp kon se jê̆ nây, jêh ri pơk hip khân păng nhhơr ma kon se jê̆ nây. Ma mah, dak si ƀâu kah, jêh ri dak si tăng. Jêh ri Brah Ndu mbơh ma khân păng tâm nau mbơi, mâu ăn khân păng sĭt ma hađăch Hêrôt ôh. Pôri khân păng plơ̆ sĭt ma n'gor khân păng nơm trong êng. Jong bơi. Jong bơi. Ăn bơi ma răk nê tâm mâu ueh. Ntai du rôn tay. Yor ri na tal hên nti. Hŏ di ôh, jêng gâp gay ma ŭch mpôl kon se, du ndăm bu ranh, gay ma he dăp ueh lơn đŏng. Jêng lah, ta jêng na du ntŭk ngih brah jê̆ he Bunong ta aơ. Ntŭk ueh tơ mâr bŭn. Mâr pen, jêh ri mâr pen, jêh ri khân păng dăp nau răk, jêh ri gay ma tâm nar Noel ta, gay ma ueh lơn đŏng. Jêh lah ta jêng na ntŭk ntơm hên jan nau ƀư maak ma Brah Ndu. Jêh lah ueh lĕ rngôch ma phung kâp uănh hên jan ai di ôh, jêng ƀă tih di. Yorlah dăn nau yô̆ Brah Ndu, dăn nau yô̆ lĕ rngôch phung kâp uănh tâm ăp mpôl, tâm ăp phung ngih brah đŏng. Gay ma he geh ngŏ, du nar pakơi ta jêng jêng ueh lơn đŏng. Gâp lah ueh lĕ rngôch tâm phung Bunong he, phung du ndăm mŭnh mprơ, ueh âk lơn đŏng. Gâp lah ueh lĕ rngôch.